Ik'ti' ey skuyb'anil. Naj winaj yetoj no' b'elwom koj. Yet junel, junej b'elwi jun naj winaj yetoj jun no' koj. Tol chi steele sb'a eb', yu maj txekel kaw ey yip. Yet snanb'il sb'elwi eb', ilchatej jun ch'en ch'en chi tx'oxon eltoj yet lalan spitz'le kam jun no' koj yu jun naj winaj. Chawil titu'. Tol ek'b'an kip ey ex on. Xhi naj winaj yet lalan stx'oxonto naj tet no' koj tu'. Tzetzon no' koj sta'wi aj. Ta chi naache stz'ujon ey echele no' koj, chawil me ek'aloj winaj skam yu sq'ab' no'. Kuyb'anile chi ya' kan e on. K'am chi kumimejtajne kub'a yetoj q'ane, yutol chi ilchatej jun leti'al yetoj nab'ale yin jelanile.